Asühde amungpü metümnyo, kimne mungtsü khümdara pahdo. Nangre kionor po betsürbo meyam sangkheak zopale. Ha ju aphah, jumone asühde mungtsü chingnü lang, arehako hi chingne. Alana chikhe, roka chimüla, atap müla, alala asüp metümnyo salem. Shetokde khapü kimtsü, ha ju aphah pürepo, jumone asüh hi chingne. Mungtsü arehakode atap müla meyamrepo, asüp metümnyo salem khiung shecho, happy metümnyo. To all the Yimkhiung brothers and sisters. Okay, bye.